Адам сапарни дурарухъун замана, кьасру укӀесвандан, масала, дехӀеба гъантӀадаресвандан, я цӀахӀнадяхъесвандан, се кьадар гьунани, се кьадар расстоянияни, гӀелмики даралара, масала, жагьтан манатти заралара, мягӀячкъа заралара, уруй. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Кьасру букӀуй саби дехӀеба гъантӀарни. Авал кьятӀа дехӀеба хӀереа, дакьа кадихьнила кӀел кьятӀдарни. Жамъ букӀуй саби хӀереа дакьайке, дакьа хӀереа кадухъни. МаркӀачӀа дига кадихьнике, дига кадихьни маркӀачӀа кадухъили ца вакьтизе цахӀнадяхъни. Ихмакан кьасрударни гъантӀа сафарике, их бурехӀебур. ГъантӀа сафар ца нушала, масала, 81 километруким камти. 81 километр агарли гӀелакан, их сафар букӀар, гъантӀа сафар букӀар ихис. Их сафарик дурахъун замана адамлис я дехӀеба цахӀнадяхъес урехӀеврар, я гъантӀарес урехӀеврар. Ахирни сунела дирути гӀяйзи дарес гӀягӀникур дехӀеба. Ихис далилтира лер гьандуша гӀялимтани, сабри нуша мазгьабизе кабилзуби секӀал сабехӀе. Аллагьу. Нуша мазгьабизе дехӀеба гъантӀаресвандан, я цахӀнадяхъесвандан, 81 километрула ара гьунани саби. Саб, или гьуникиваэс гӀягӀни саби, асубдесвандан. Аллагьу аълам. جزاكم الله خيرا.